Guazeu teu ze bambe, mai. Aige program ne pe kai ze bambe, anui ne kungbe, guazeu teu ze bambe. Late Irawangbe. Penau pename, same. Zai kura kiang name. Zai, aige, namai gu function chairman, azang Kilia Hungbe Yame. Zai secretary, Tahingbe Yame. Zai ne guest singer. Nui ne hung ze bambe nale kin chule penme. Zai, namai, anui ruage, ziemmena, taudime ramme, suitewme ramme, wang ze bambe. Agu ZB staff, college mudi tang. Zaine anui gu ZBC gu Vice President, Paliwangkeu Lamui. Zaine, mai, aige, home, guazeu teu ze bambe, Reverend Tingwang Sui, daime, Executive Secretary, ZBEE, Paliwangkeu Sangai Lamui. Zaine pastor ramme, Baptist pastor, Jisu Khrista zi tei ze, kelum ngai de lei. I namai, aipau taibe. Aigumme program kedibe ge, taibe tew ra hangge, ngau lu ziegene. Anui rapeu, Tingwang ze di tuâ de lei. Pakenabe ge, program, nrang ai ze bamme, committeeme, aige, leupat kaibe kibaume, ze hakianame di kang lei ye, peu de lei. Teilubuime ziemmena, kechîngme ramme kekie lamui lei. Estu namai a hangbe, dawibe, peibe ziegene, a suibe sam, rang ai de lei. Mai nui, aige, wang ai ze bambe ze, mâ kedabe, deu gene mak lei, kane, anui gu leader, Hazaichak Baptist Church gu former pastor, zene anui, rai ting ge, ZBE teu klo ge, pung ze bamme ting ge, pa ne kering lo ge, leader lei ze, ta kekie tewwang de lei, ze anui, Baptistme herurube, changge, pa ne vice president pung ze, anui gu, mâ leine keli wangbe hi transition period ge, crucial period ge, pa ne vice president pung lu ze. Ta kedibe anui ZBC me hangge le tew de lei. Kedabe lei ze plan lamui lei, leu du i support me zane, rangkam mak lei, kagene anui Zeme Baptist Churches Association, herua ting ge, mâ leine keli wang ze, hung ting ge, anui gu liam ze, sungkling ge, tatchala ge, ra tingkai wangbe gum ze, kau ra gum ze, siai ra gum ze, tatse bambe luage, anui ne, pantung teu ze, tei nsap aibe, leader dibe de lei, penui gu, taibe, ni ranchi gene, tane ngai kang gene, na kanui, ZBC lei ze, pung ze bam de lei. Kanui ruage namai, deirei mei zai pum sie ge, ga de lei, leus du, pa herui ne, anui de gelam de lei. Pa kedeirei ge lungting ge, taibe tewdibe, pesu, ningtau ze bam rabe, namai nui, pe kilungme, gura kiangname di kang, ramme di kang ne, pesu chî bam rabe, pesu samai dibe ze, anui le peta ze, na ka i, bui makbe ziemmena lei, leus du na ka, tewwang nang ge, tew de lei. Rasam bam, rai ne ke pa ke ra hangge, pa kename, pa kenabe, buangme, kai kesum gu, kereu medai ge. Chidadege, a, pa ne, chi hela ge, tingchu sumbe, i ngaube ze, daikau rei lau, kaseu de lei. Dadege chipau, namdi ge, bamme ne, Pesu rang gai ze, aize â Hera gu ziemmena Juda gene pat ze Bethel ge, herâtewbe kai ra peireige nang ne airamme tewgai ’ndibe hangge pungtuâ gaipeu gu herau ze de lei, ze kacheu lei. Namai anui ne kungbe, anui gu leader, pa, anui ruage chuna bam ta di da, mei zai kum ge pa tat rai ze tat ti de lei. Leuse du, aige kibaume, lau pename, ne same di kang, kura kiangname, rame di kang ne, pesu ning tau ze bam ra hangge, aipau chu kang ze, pa kelei tew ze sap ze, anui chitau ze bam ra, ning tau ze bam ra hangge sum maibe, aipau chu ze, pebangpeu Reverend Doctor Saimak Neime, Executive Secretary, ZBCA ne, peize aipau chu kang, Hera wangpeu mak tane ge, Hera ne ngua da ze, Hera ngeu dibe chukâng chang ze, Hera ne sum gaibe chukâng chang ze bam ra, Hera ta kedibe tewbe ziemmena pa ze, Hera gu kangguapeu, aige, reirei mi ze kum ze ba de lei, kacheube. Chize bam ra hangge sum maibe, peize, Hera heguang kedei bam tane ge Hera ne tei sap ze bam ra, pa wangpeu luage, peize, kechaime, Hera ram tat ra hangge, ringchu daibe ge, ringchu daibe gu gut, pa lei ze lu tau ze, peize chu dai ra hangge, chunage, anui peu Tingwang, pe na Jisu, ze herei ka'nchibe, kechum ne Hera kechang ziegene, ne kan lei. Nakage, rawai ze bam ne, peting ti leuse du, kiakeu a de lei. Aimena, letter kai keloa ge, pe sang leuse du, kiaibe, sewe ra hangge. In ever-loving memorial stone, Lt. Irawangbe Nriame. Date of birth, 13 February 1940. Pa ne chaibe 25 July 2023. Profile. Pa ne kereng ting ge, tate wang ai dibe. Rasam. Christian convert, 1963. Postman at Laisong Circle, 1972. Appointment teacher, Lower Primary School, 1978. Retirement of service, 2009. Vice President, ZBA Assam, Asalu Center, 2008 to 2010. Executive Member, ZBA Assam Asalu Center, 1990 to 1992, zai 2006 to 2008. Youth Executive Member, Zeme Baptist Association, Assam Asalu Center, 1991 to 1993. Youth Vice President, Zeme Baptist Association, Asalu Center, 1993-1998. Vice President, Zeme Baptist Association, Center, Jalukie Town, 2011 to 2015. Church Secretary, Baptist Church Hazaichak, 1985 to 2004. Village Chairman Hazaichak, 2016 to 20. Church Head Deacon, 2004 to 11. President, Lianglo Outreach Mission, Nong, 2015 to 2022. Pastor, Hazaichak Baptist Church, 2011 to 13. In our hearts, you will always stay, love and remember every day. Each day that goes by is a day closer to Paradise. Unveiled by Reverend Doctor Saimak Neime, Executive Secretary, ZBA, on 24th May 2024. Upraised by beloved wife and children, Hazaichak, NC Hills, Assam. Peize, lekaibe, kiakeuibe, haimena seuibe peireige, Hera ne, hingnamai lau, kacheube ze, rang gai lei.